Ini kabunga tadi. Bunga. Yang pertama, teman. Nah, bakka, karena pun kau ambon dulu. Tena manne bangko-bangko. Apa ini ronganna anu bangko-bangko? Ronganna kira kimenang kesana sikit deh, kukira tongi ku anu. Apa ini bangko-bangko ronganna pammantang uring anjo cokko? Bangko-bangko. Nakayu nia' aja. Tawanga besar time panggilangan nih. Tena, battu cet, tena battu cet, tena. Kau, tenang ke kumae nak kau pakamma. Ini sengaja mi, kau sekarang mana kira-kira pakamma. Iya, tena kana kayak kumae pakamma sa. Iya, minjo ji biasa, nek nakalarroi ka, sama anak kecil lah, pangan. Pandak ya, anu apa saya mana nih, Cek? Juru nih cutang tuh. Iya. Nah, katin tuh buka. Di sang mama kecil, tinggal mana, Bang? Oke. Di mana pa'bunting? Iya, pa'bunting. Ah, cai. Di bagian maudu'. Iya, deh. Di bagian tamu tau. Dan maudu' sing ngake aja mau kan koi. Kurang. Kalau sikit deh, jadi kita sok kebala. Iyo. Ini. Deh. Apa kali sih? Pindah acara iya. Kalo ira kanira. Nah, di bagian tanah saya mati namanya. Anu mah biasa, tippung bine. Acara iya seng. Acara iya. Acara anak keluarga. Apa sih? Apa? Lupa-lupa. Punna tippung bine maeng sering sama jenis. Mangku jaga sinak coba pakatino. Jadi kumatumman jeng bali-bali. Nakkiri masuk, Kak. Nali bang, kira mi jaga parakku. Nakiri jida. Ah, coba lu. Masuk suruh ada bersih, Kak. Nakkan lari nongang. Kappara' juji janja nongang. Kan jo makku pakatino. Irang kapparakku minjo. Belum beres. Nakke masuk, maksud nakke anu kamanna iya anu. Masalahna nakke teng mesti leppe'-leppe'. Sama tuh mak bantu. Cucu mau lagi nakke. Iyo, dia datang ku ngesen dulu, masuk itu. Nakke mali golong sopan kodi. Pernah donde kusentonji. Ulama kono. Apa yang dengan sentonji? Manjo anu, apa? Apa teaku ngisseng? Alomo, anu, mo tanah pari. Pas kamu blank. Canje bae, cuma-cuma ka. Ipallu kanre. Kosong se're komporna. Tinanak ke nginung teh, mana kamana tua. Anu, nia' ase punu' kana. Apa injo, kamma jai ni ase kosa'na. Kodimi tu pa'bija. Kodimi. Kelang apa ki? Kayak mala boja. Iya, pakai dia mutu. Njo nyongkolokku na, kaseo kana ase punu' konta, bukan kaseo. Coba, ya tena ku bengkoro. Pernah tanu. Biasa tulita ya, nu. Nah. Songkol kan ya tena. Kok iya? Basana nyicik nana. Temo kosip, temo asli. Kayak kanyi pengen lanierang tama. Iya, iya, mentu agana menne. Naga ni kanda lalang. Gaga jadi? Iya. Kaba tena ku kelo. Abangku, jadi. Bampu to je, maka ta baji ke. Jemput. Toba. Tipu, ih. Oke, lagi. Bawa ke bampu, ih. Bajika sero karoga na koro gulai, sampai pa bajika iya. Iya, menturun tampi arangnya air karo-karo. Na bajika mana kali? Iya. Ayo bajika nagarai. Mana bangi banti. Yang gerak tumpi agak sih selalu labu kan. Kita yang pasaran dulu. Abukku. Tena, tena tamai. Tamai. Kusan nare bombone ini anu. Cantik kan itu. Gantian. Cantik namanya. Ka bambangmi parangnya, sumpah tena. Ngambil deh. Mulai-mulai mi dari situ. Apa-apa lah. Sumpah tena parangnya tunggu di bambanna. Kagambar gini kandeng di tena namuku. Iya, nakir banget tena namuku. Iya. Ate nanya namutu kan, selalu tahu. Nggak pernah dingin juga dah.